I a moni ren chan pwisin noun we. Kot a moni ren chan noun we. Kot a pwan moni ren chan noun we, Jises Kraist. Iwe ina pwata inisum meinisin ese chuen belong ngenikich, nge a belong ngeni Kot. Amen. Esap chuen nemeni inisi, but I have been bought with a price. I have been bought by the blood of Jesus. Kot a moni ren chan noun we. Iwe ina pwata inisum meinisin ese chuen nom fan nemeniach, nge ururun epwene nom fan nemenien Kot. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ina pwata ena scripture era sipwe fang inisich. Pwata sipwe fang inisich? Well, a mono ren ewe chan Jises Kraist. Amen. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Iwe, Matthew chapter 6, verse 22. Pokiten i a mono ren chan Jises Kraist, wewen nge mesom, poum, awom, seningom, pecheom, unusen inisum epwene faniten ach Samon. Amen? Oh, praise the Lord. Ngang ua aneani Matthew chapter 6, verse 22. Iwe a apasa, ewe mas saramen ewe inis, usun chok ina, are mesom a fat, unusen inisum a saram. Amen. Mesom epwene faniten Kot. Pwata? Pun mesom a pwan mono ren ewe chan Jises Kraist. Wewen nge mesom epwene chok katon met mi murinno, pwe inisum epwe pwan saram usun met scripture mi apasa. Amen. Mesom a mono ren chan Jises Kraist. Awom mi pwan mono ren chan Jises Kraist. Non Psalm 71, verse 8, epwene chok use for praising God. Amen. Awom epwene chok use for mwareiti Kot. Praise the Lord. Efisos sopwun 4, wokisin 29, iei met a pwan apasa. Ngang chok mochen ita chok quote-ini, I want to read them too. Efisos 4:29 era, esap wor kapas mi ngaw epwe chiwen ika epwe tou seni non awemi, pwe kapas mi murinno chok, sokkun kapas mi afefeita aramas o anisi non ar osupwang, pwe chokkewe mi rongorong ngeni feioch ren. Amen. Awom a pwan mono ren ewe chan Jises Kraist. Iwe epwene chok pwan use for encourage-ini pwiim me fefinom non Kraist. Ika use for, usun ewe sinaskela apasa, aporausa ewe, ika ei porausen manau. Amen. Epwene use for preach the gospel. Share your faith. Share our testimony usun an Jises Kraist save you. Amen. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Pwata awom epwene chok use for ekkana wewe, esap chuen use for ekkana kapas mi ngaw, kapas mi nukun, esap chuen use for ekkana, nge epwene use for ena murinnon wewe, pun awom mi pwan mono ren ewe chan Jises Kraist. Esap chuen belong to you. A belong ngeni Kot. Amen. Oh, praise the Lord. Pecheom. Pecheom mi pwan mono ren chan Jises Kraist. Amen. Oh, praise the Lord. Romans chapter 10, verse 15. Non fosun Merika, how beautiful are the feet of those who bring the good news. How beautiful are the feet of those who bring the good news. Pecheom a pwan kamo ren chan Jises Kraist. Epwene chok pwarano ian neiet. Epwene chok pwarano ian epwe aporausa ian ei porausen allim. Epwene chok fetan ngeni ian mi murinno ie, nge esap chuen fetan ngeni ekkewe neni mi tongeni wanong non sossot. Nge epwene chok feino ngeni ian Kot a tingor epwe feino ie. Amen. Praise the Lord. Your hands, kon fen, iwe, ra me fisu. Era, ei Samon mi napanap, om umoumoch epwe nom wom. Kopwe efisata angangen, kopwe efisata angangen poum. Pwata kopwe ekieki sokkun iotek ngeni Kot? Pwe pwan poum a pwan kamo, chan Jesus Christ. Poum esap pwan chuen, ese chuen belong to you, nge a pwan belong ngeni Kot. Amen. O, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, nampa, thoughts, ika our mind. Our mind, non Oruk chapter 10, verse 5, non fosun Merika, take every thought, make it obedience to Christ. Era kopwe, iwe epwe obedience ngeni Kot, obedience ngeni Kraist. Pwe om na mind a pwan bought by the blood of Jesus. Amen. Praise the Lord. Now, esap wewen nge ese tongeni wor ekiek mi ngau epwe cross your mind. That's not what I'm saying. We are flesh. Sometimes mei tongeni happen. Nge a men, mi wor ei illustration ngang ren emon noun Kot chon angang. Very encouraging. Era, sise tongeni, ese wor ach power ika ese wor ach pochokun ach sipwe tongeni, if I were, okkouno ekkan machang repwe fly over our head. Ese wor ach pochokun ach sipwe tongeni okkouno are ika repwe chang ren ach machang, ase chomach. Nge era mi wor om pochokun om kopwe stop them, ar repwe soti won chamom, iwe ra make a nest ika for faser won nouro. Era ie mi wor om pochokun om kopwe tongeni fori. Iwe era ina usun. Nupwen sokkun ekiek mi ngau epwe cross your mind, you have the power in Jesus' name. Om kopwe tongeni ataeno ekiek mi ngau. Amen. You have the power om kopwe tongeni ataeno ekiek e cross your mind. In Jesus' name, you have the power and the authority. Om kopwe tongeni tufichin fori. O, mwareiti Kot. Kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngeni. Iwe pwata kopwe pwan bring every obedient, ika every thought obedient ngeni Christ? Pwe pwan our mind a pwan bought by the blood of Jesus Christ. Amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, sia nengeni, pokiten watten an Kot umoumoch, sia kuna umoumoch, iwe sia pwan nengeni sipwe fang inisich, sia pwan kuna met sipwe fori ren inisich, iwe sokos, era sipwe fang inisich pun epwe ew asor mi manau. Amen. Esap ew asor mi ma, nge ew asor mi manau. Wewen nge inisum na, pokiten a bought by the blood of Jesus, iwe esap chok, pamwa. Esap chok, esap emon ika eu inis mi lazy. Nge eu inis mi wesewesen fori, ururun met epwe fori. Epwe fori met Kot a kori pun epwe fori. Praise the Lord. Ew asor, inisum na epwe ew asor mi manau, esap ew asor mi ma. Esap ew asor mi chipwang. Esap ew asor ese fori och mettoch. Nge ew asor mi manau, meaning you are alive, you are on fire to do the will of the Father. Amen? Amen. Praise the Lord. Romans chapter 12, verse 11. Era, oupwe achocho ne angang nge ousap chipwang. Pwata sisap, pwata sipwe achocho ne angang nge sisap chipwang? Pun inisich a kamo ren ewe chan Jesus Christ.